ཡ་ཇུ་ལེ། དེ་ནས་ལ་དྭགས་ཆོས་ཀྱི་བགྲོ་གླེང་ཚོགས་པའི་ནང་བཞུགས་པའི་ཚོགས་མི་ལྷན་རྒྱས་ཚང་མ་ལ་སྔ་དྲོ་བདེ་ལེགས་དང་ཇུ་ལེ་ཞུས་ཏེ། དེ་ནས་དེ་རིང་ང་དང་སློབ་ཚན་པོ་འགོ་འཛུགས་ཞུ་ཡིན། གང་གིས་བདག་ལ་རིག་པ་བསླབ་པ་དང་། མདོ་རྒྱུད་བསྟན་བཅོས་མན་ངག་རྗེས་བསྟན་དང་། བསླབ་པ་ནོད་དང་དབང་བསྐུར་བྱིན་བརླབས་པའི། དངོས་ཀྱི་བླ་མ་རྣམས་ལ་ཕྱག་འཚལ་ལོ། ཨེ་ནེ་ཞེས་མཆོད་བརྗོད་སྔོན་དུ་བཏང་སྟེ། ད་དེ་རིང་ང་དང་དེ་ནས་ཉིན་བདུན་པའི་དེ་ནས་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་གསོ་སྦྱོང་གི་ཨེ་ནེ་ཚིག་དོན་དང་ཕན་ཡོན་བཤད་པའི་ནང་ཨེ་ནེ་ཞུ་ཅེས་སི་བརྩོན་འགྲུས་ཅོ་ཡིན། སོང་པ་སང་ན་ད་དང་ནང་ཞག་དང་ཞུ་མཁན་ཚོགས་ལ་དེ་ནས་ཞག་མ་མང་པོ་ཞིག་གི་སྔ་ན་ཕར་ལ་དེ་ནས་ང་དང་ཚང་མས་ཨེ་ནེ་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་གསོ་སྦྱོང་སྡོམ་པ་ཨེ་ནེ་ལེན་ན་མཛད་ཙ་ན་དེ་ནས་ང་དང་ད་བསམ་བློ་འཁུར་ལུགས་འཁུར་སྟངས་སྤྱོད་ལུགས་སྤྱོད་སྟངས་ག་ཟུག་ཞིག་ཡིན་ནོག། ཨེ་ནེ་འོ་དེ་ཚང་མ་ག་ཟུག་གི་ལེན་དགོས་ས་ནོག་ཟེར་མཁན་ནི་སྐོར་ལ་འོ་ད་ཞག་དང་ཞུན་ཅིག་ཡོངས་ཏེ་ནོག། སོང་པ་སང་ན་དེ་རིང་ཁེར་ཏེ་ན་ང་དང་ད་ ཨེ་ནེ་ཞག་མ་བདུན་པ་བས་ན་ཨེ་ནེ་ད་དང་ནང་ཞུ་ཚར་མཁན་ཚང་མ་སོང་སྟེ་དེ་སྔོན་ལ་ལྡབས་ཏེ་མ་ཞུ་བ་ཨེ་ནེ་ད་དེ་རིང་ངི་ཁེར་ཏེ་ན་ང་དང་སློབ་ཚན་པོ་ཁེར་ཏེ་ན་འོ་ད་ཀུན་སློང་སྤྱོད་ཚུལ་ཡིན་ནོག་ཧ་ལེ། སོང་པ་སང་ན་ད་ག་ཁེར་ཏེ་ན་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་དེ་ནས་གསོ་སྦྱོང་གི་ཨེ་ནེ་སྡོམ་པ་ཨེ་ནེ་ལེན་པ་ལ་ཨེ་ནེ་ང་དང་ཐོག་མའི་ས་བཅད་ཧ་ལེ། དེ་ནས་ག་ཐེག་ཆེན་གསོ་སྦྱོང་གི་ཆོ་གའི་ཁུངས། ཨེ་ནེ་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་གསོ་སྦྱོང་གི་བདེན་པ་ལེན་པ་དངོས། ཨེ་ནེ་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་གསོ་སྦྱོང་གི་བསླབ་པར་བརྗོད་ན་སྡོམ་པ་སྲུང་ཚུལ། ཨེ་ནེ་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་གསོ་སྦྱོང་གི་ཕན་ཡོན་བཤད་པ་ཟེར་ས་བཅད་རྣམ་པ་བཞིར་བགོས། ད་དེ་ན་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་གསོ་སྦྱོང་གི་ཆོ་གའི་ཁུངས་བཀོད་པ་སྔ་ལ་ཞུ་ཚར། ད་དེའི་སྟེང་ན་དག་ས་ང་དང་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་གསོ་སྦྱོང་གི་སྡོམ་པ་ལེན་པ་དངོས་ཟེར་ས་ན་ཨེ་ནེ་ད་དེ་ག་ན་ཨེ་ནེ་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་གསོ་སྦྱོང་གི་བདེན་པ་ལེན་པ་དངོས་ལ་ཨེ་ནེ་སྔོན་འགྲོའི་ཐབས་བསྟན་པ། མཐུན་དཔེ་བརྗོད་པ། དགོས་དོན་སྡོམ་པ་ལེན་པ་གསུམ་ཡོད་པའི་ནང་ད་ང་དང་སྔོན་འགྲོའི་ཐབས་བསྟན་པ་ནོག་ཧ་ལེ། ད་སྔོན་འགྲོའི་ཐབས་བསྟན་པ་ལ་ཡང་ནང་གསེས་ཡང་ང་དང་ས་བཅད་བགོས་ཏེ་ཁྱོང་པོ་ཅིག་སྐྱབས་འགྲོ་སེམས་བསྐྱེད་བྱ་བ། མཆོད་རྫས་བྱིན་གྱིས་བརླབས་པ། ཚོགས་ཞིང་སྤྱན་དྲངས་པ། ཡན་ལག་བདུན་པ་རྒྱས་བསྡུས་ཀྱིས་ཨེ་ནེ་ཚོགས་བསྟེན་པ། ཨེ་ནེ་ཀུན་སློང་སྤྱོད་ཚུལ་ཟེར་ཏེ་ད་དང་ན་ཨེ་ནེ་ང་དང་ག་སྐྱབས་འགྲོ་སེམས་བསྐྱེད་དང་སྤྱོད་དང་པོའང་ཞུ་ཚར། ཨེ་ནེ་མཆོད་རྫས་བྱིན་གྱིས་བརླབས་དང་པོའང་ཞུ་ཚར། ཨེ་ནེ་ཚོགས་ཞིང་སྤྱན་དྲངས་དང་པོ་ཡང་ཞུ་ཚར། འོ་ཡན་ལག་བདུན་པ་རྒྱས་བསྡུས་ཀྱི་ཨེ་ནེ་ཚོགས་བསྟེན་པ་ཡང་ཞུ་ཚར་ཏེ། ད་དེ་རིང་ངི་ང་དང་སློབ་ཚན་པོ་ཁེར་ཏེ་ན་ཨེ་ནེ་ཀུན་སློང་སྤྱོད་ཚུལ་ཡིན་ནོག་ཧ་ལེ། ད་སོང་པ་སང་ན་ཀུན་སློང་སྤྱོད་ཚུལ་ཟེར་རན་པོ་ཅིག་ད་ང་དང་ཚོགས་ཞིང་སྤྱན་དྲངས་ཏེ་ཨེ་ནེ་ག་ད་ཡན་ལག་བདུན་གྱི་སྒོ་ན་ཨེ་ནེ་ཚོགས་བསགས་སྒྲིབ་སྦྱང་བཅོས་ཏེ་སྟིང་ན་ ད་སྡོམ་པ་དངོས་གཞི་བོ་ལེན་ན་ལ། ཨ་ནི་སྡོམ་པ་དངོས་གཞི་མ་ལེན་ན་སང་སྔན་ལ་ད་ང་དང་ཀུན་སློང་ཅོ་ཤེས་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་ད་མ་ཁག་ཅན་ཆེད་ཀྱག། ད་ང་དང་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་གསོ་སྦྱོང་གི་ངོ་སྤྲོད་མཛད་མཁན་ཅིག་ཡིན་ན་འོ་ད་འདི་མཚམས་པའི་ནང་ཨེ་ནི་ག་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་གསོ་སྦྱོང་བཏང་མཁན་ནི་ང་དང་བླ་མ་སློབ་དཔོན་ཅིག་སུ་ཞིག་ཡིན་ན་འདི་བར་པའི་ནང་འོ་ད་མི་མང་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་གསོ་སྦྱོང་ལ་སྡོམ་པ་ལེན་མཁན་ནི་མི་ངུན་ལ་ འོ་ད་ཀུན་སློང་བསམ་བློ་ག་ཟུག་ཞིག་འཁུར་དགོས་ས་ནོག། འོ་ཀུན་སློང་ག་ཟུག་ཞིག་བསྣམས་དགོས་ས་ནོག་སོ། སྡོམ་པ་ཐོབ་དང་མ་ཐོབ་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་ང་དང་ཀུན་སློང་ང་རག་ལས་ཏེ་ནོག། སྦྱོར་བ་ཚང་མ་ལ་རག་ལས་ཏེ་ནོག། སོང་པ་སང་ན་སྦྱོར་བ་ཡན་ལག་ཐམས་ཅད་ཆ་ཚང་ཚང་བར་མ་ཟད། འོ་ད་ང་དང་ཡིན་ཀུན་སློང་པོ། འོ་དེ་ནས་རྣམ་པར་དག་པ་ཞིག་དང་ཀུན་སློང་པོ་གཙང་མ་ཞིག་དང་། འོ་དེ་ནས་ཀུན་སློང་ང་རག་ལས་ཏེ་པ་སང་ན་ཡིན་ན་ཟུག་ཡང་ང་དང་དེ་ནས་ག་ཁེ་ཏེ་ན་ཐེག་པ་སོ་སོའི་ཉན་ཐོས་རང་རྒྱལ་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའི་ཆོས་ལ་ཆ་ནང་མ་ཆ་ཟེར་མཁན་པོ་དེ་ན་ཙོགས་ལ་སྐྱེས་བུ་གསུམ་གྱི་ཨེ་ནི་ཆོས་ག་ཟུག་ཞིག་ག་གྱུར་མ་གྱུར་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་ང་དང་ཀུན་སློང་ང་རག་ལས་ས་ནོག་ལ། འོ་ད་དེ་ན་ནང་ཙོགས་ལ་འོ་ད་ང་དང་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་གསོ་སྦྱོང་གི་སྡོམ་པ་འོ་དེ་ནི་མ་ལེན་ན་སང་སྔན་ལ་འོ་ད་ང་དང་ཙ་པིག་སྟོང་པ་བོར་ཏེ་ཡ་མེད་ན་འདི་བར་པའི་ནང་བསམ་བློ་བཏང་སྟེ་འོ་ངས་སྡོམ་པ་ལེན་ཅེས་སི་དགོས་པར་རྒྱུ་མཚན་ཅི་ཡིན་བསམ་མཁན་ནི་འོ་དེ་ཀུན་སློང་པོ། འོ་ཅི་ཕི་ཡ་ངས་སྡོམ་པ་ལེན་ནི་ཙམ་པོ་ཅིག་འོ་དེ་ཀུན་སློང་པོ། འོ་ད་ང་དང་ཀུན་སློང་ངམ་ཡང་མེད་ན་བསམ་བློ་བཏང་སྟངས་པོ་འོ་ང་དང་ཤེས་དགོས་ཏེ་ནོག་ལེ། འོ་བསམ་བློ་བཏང་སྟངས་པོ་ཤེས་ཏེ་སྡོམ་པ་ལེན་ཤེས་ན་འོ་ད་སྡོམ་པ་ཐོབ་ཅེས་ལ་ཨེ་ནི་དཀགས་པོ་ཅང་མེད་ཀྱག་ཧ་ལེ། སྡོམ་པ་མི་ཐོབ་ཅེས་རྩ་བ་ཉིད་ན་མེད་ཀྱག། སོང་པ་སང་ན་འོ་ད་ང་དང་ཨེ་ནི་ཡན་ལག་བདུན་ཨེ་ནི་འཕགས་པ་འཇམ་དཔལ་གཞོན་ནུར་གྱུར་པ་ལ་ཕྱག་འཚལ་ལོ། ཇི་སྙེད་སུ་དག་ཕྱོགས་བཅུའི་འཇིག་རྟེན་ན་ཞེས་སོགས་ཀྱི་ཨེ་ནི་ཡ་བཟང་པོར་སྤྱོད་པའི་སྨོན་ལམ་ན་འབྱུང་ངེ་ཨེ་ནི་ཡན་ལག་བདུན་གྱི་སྒོ་ན་ང་དང་ཨེ་ནི་ཚོགས་བསགས་སྒྲིབ་སྦྱང་མཛད་ན་ཡང་འདྲ། དེ་མ་ཡིན་པའི་ཨེ་ནི་ག་ཁེ་ཏེ་ན་ང་དང་དང་བསྡུས་པའང་ཞུས་ཏེ་ནོག། ཨེ་ནི་བསྡུས་པ་འོ་ཡི་ག་ནང་ཨེ་ནི་ག་ང་དང་ཚོགས་བསགས་སྒྲིབ་སྦྱང་བཅོ་ན་ཡང་འདྲ། འོ་ད་དེ་ཚང་མ་ཆ་ཚང་ཚར་ཏེ་སྟིང་པོ་ན་ཨེ་ནི་ག་ཁེ་ཏེ་ན་ད་ང་དང་ཨེ་ནི་ཕྱོགས་བཅུ་ཧ་ལེ་དེ་ནི་མདུན་གྱི་ནམ་མཁར་ཨེ་ནི་ག་སྟོན་པ་མཉམ་མེད་ཤཱཀྱ་ཐུབ་པ་དང་མདོར་བསྡུ་ན་ངོ་བོ་རང་གི་དྲིན་ཅན་རྩ་བའི་བླ་མ་ཡིན་པ་ལ་འོ་དེ་ནི་རྩ་བའི་བླ་མ་ཨེ་ནི་སྟོན་པ་མཉམ་མེད་ཤཱཀྱ་ཐུབ་པའི་ངོར་གསལ་བཏབ་སྟེ་ཕྱོགས་བཅུའི་རྒྱལ་བ་སྲས་དང་བཅས་པ་ འོ་ད་རང་གི་མངོན་སུམ་དུ་ཡོད་བསམ་སྟེ་རང་གི་མདུན་དུ་མངོན་སུམ་དུ་ཡོད་བསམ་སྟེ་ཨེ་ནི་དེ་ལ་ང་དང་ཕྱག་གསུམ་འཚལ་ཏེ་ནང་ཨེ་ནི་ད་དེ་ཀ་ན་ང་དང་བསམ་བློ་ག་ཟུག་ཞིག་བཏང་དགོས་ས་ནོག་ཟེར་རན་པོ་ཅིག་ཨེ་ནི་ད་དེ་ཡང་ཨེ་ནི་ད་རུང་དེ་བར་བི་ནང་ཨེ་ནི་ང་དང་ད་ཧ་ལེ་མཎྜལ་ཅིག་འབུལ་དགོས་ས་ནོག་ཧ་ལེ། ད་མཎྜལ་འབུལ་ཅེས་པོ་ཅི་ནོག་ཟེར་ན་ཕྱག་གསུམ་འཚལ་ཏེ་ཨེ་ནི་སྡོམ་པ་ཞུ་ཡེ་འོ་ད་ཡོན་ཙོགས་པོ། ཡང་མེན་ན་སྡོམ་པ་ཞུ་ཅེས་ལ་འོ་ད་ང་དང་དེ་ནི་ག་ཁེ་དེ་ན་གླིང་བཞི་ཨེ་ནི་གླིང་ཕྲན་དང་བཅས་པ་ཡོངས་སུ་རྫོགས་པ། མདོར་བསྡུ་ན་ཨེ་ནི་རང་ལ་ཧ་ལེ་ག་མདོར་བསྡུ་ན། འདི་ནི་བདག་པོས་བཟུང་དང་མ་བཟུང་བའི་འོ་ད་འཇིག་རྟེན་གྱི་ཁམས་ཐམས་ཅད་ན་ཡོད་པའི་འོ་ད་ནོར་དང་གཏེར་དང་འོ་ད་དེ་ནི་གར་རྒྱུ་དང་ལོངས་སྤྱོད་དང་ག་ཟུག་ཞིག་ཡོད་ན་དེ་ཚང་མ། འོ་དེ་ནི་རང་གི་དྲིན་ཅན་རྩ་བའི་བླ་མ་དང་ཕྱོགས་བཅུའི་རྒྱལ་བ་སྲས་དང་བཅས་པ་འཁོར་གྱིས་ཡོངས་སུ་བསྐོར་བའི་ཨེ་ནི་མདུན་དུ་འོ་ད་རང་གིས་ཨེ་ནི་ལུས་ངག་ཡིད་གསུམ་དང་བཅས་པ་ཆ་ཚང་དེ་ནི་ མཎྜལ་རྒྱས་བསྡུས་ཚིག་ག་ཟུག་ཞིག་སྐྱོར་ན་ཡང་། བསྡུས་པ་སྐྱོར་ན་ང་དང་ས་གཞི་སྤོས་ཀྱིས་ཡིན་ནོག་ཨེ་ནི་རྒྱས་པ་སྐྱོར་ན་ང་དང་དུས་རྒྱུན་ན་རྒྱས་པ་སྐྱོར་སྟངས་ཅིག་ཡོད་དེ་ནོག་སོང་པ་སང་ན་འོ་དེ་རྒྱས་བསྡུས་གང་རུང་ཞིག་ཕུལ་ཏེ། ཨེ་ནི་ད་བདེན་པ་ང་དང་དེ་ནི་ག་ཕྱོགས་བཅུའི་རྒྱལ་བ་སྲས་དང་བཅས་པ་མདུན་དུ་མངོན་སུམ་དུ་ཡོད་བསམ་སྟེ། ཨེ་ནི་ང་དང་ད་དུས་རྒྱུན་ན་ང་དང་ཕྱག་དཔེ་ནང་ཞུས་ན་ཨེ་ནི་བླ་གོས་ཕྲག་པ་གཅིག་ཏུ་གཟར་ཏེ་པུས་མོ་གཡས་པའི་ལྷ་ང་ས་ལ་བཙུགས་ཏེ་ལག་གཉིས་ཐལ་མོ་སྦྱར་གསུངས་ཏེ་ནོག་འོ་སོང་པ་སང་ན་ད་ང་དང་ཙོག་ཙོག་ག་བཞུགས་ཏེ་ཨེ་ནི་ལག་པ་གཉིས་ཐལ་མོ་སྦྱར་ཏེ་འོ་ད་ང་དང་སྡོམ་པ་ཨེ་ནི་ཞུ་ཅེས་ཡིན་པ་སང་ན། སྡོམ་པ་ཞུ་ཅེས་ཡིན་པ་སང་ན་ད་དེ་ཀ་ན་ང་དང་བསམ་བློ་ག་ཟུག་ཞིག་བཏང་དགོས་ཏེ་ནོག་ཟེར་རན་པོ་ཅིག་ད་ང་བསམ་བློ་བཏང་སྟངས་ཚིག་པོ་དུས་རྒྱུན་ན་ཕྱག་དཔེ་ངོ་ནི་ན་འདིའུ་ཚང་མ་ཡིག་ཆུང་ངི་ནང་ཡོང་ང་ནོག་ད་དེ་རིང་ང་དང་ཨེ་ནི་ག་ཡི་གེ་ཆེན་མོ་བཅོས་ཏེ་ཨེ་ནི་ང་དང་ཀོ་པི་བཅོས་ཏེ་ ཨེ་ནི་ངེ་ཅང་ཚང་མ་བཀལ་ཏེ་ཡོད། སོང་པ་སང་ན་ངེ་ཅང་ཚང་མས་དུས་ཡང་ཡང་བསམ་བློ་སལ་ཏེ་རྫུ་ཡང་ཡང་ཐུགས་བསམ་སལ། སོང་པ་སང་ན་ད་དག་ས་འདིའི་དཔེ་ཆའི་ནང་ཨེ་ནི་ཅི་འདུག་ཟེར་ན་འོ་ག་རེ་ད། བདག་སོགས་ནམ་མཁའི་མཐའ་དང་མཉམ་པའི་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ཐོག་མ་མེད་པ་ནས་ད་ལྟའི་བར་དུ་སྤྱིར་འཁོར་བ་དང་ཁྱད་པར་ངན་སོང་གསུམ་གྱི་སྡུག་བསྔལ་ཧ་ལས་ཡོད་དགུ་ཞིག་གྲངས་མེད་པ་ཞིག་མྱོང་དུ་ཟིན་ཀྱང་། འོ་ད་ཅི་གསུངས་ཏེ་ནོག་ཟེར་ན་ང་དང་ཧ་ལས་དཔེར་ན་ང་རང་གཙོས་པའི་ནམ་མཁའི་མཐའ་དང་མཉམ་པའི་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད། མདོར་བསྡུ་ན་འོ་འགྲོ་བ་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ཨེ་ནི་ག་ཁེ་དེ་ན་ཧ་ལས་ནམ་མཁའི་མཐའ་དང་མཉམ་པའི་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ཚེ་རབས་འཁོར་བ་ཐོག་མ་མེད་པ་ནས་དག་ས་ཚུག་པ། འོ་དེ་ནི་སྤྱིར་བཏང་ང་དང་དེ་ནི་འཁོར་བ་ཧ་ལས་ག་ཁེ་དེ་ན་ད་བདེ་འགྲོ་ལྷ་མིའི་གོ་འཕང་ཡིན་ན་ཡང་འདྲ། ཨེ་ནི་དེ་ན་ཙོགས་ལ་ད་ག་ངོ་ཞིག་ག་སྐྱེ་ན་འགྲོ་བ་རིགས་དྲུག་ག་ངོ་ཞིག་ག་ན་སྐྱེ་ན་སྐྱེ་བ་ཨེ་ནི་གྲངས་ཀྱིས་མི་ལངས་པ་ཞིག་ལངས་ཏེ་ཡོད་ཀྱག་དེ་ན་ཀྱང་ཨེ་ནི་ག་དམྱལ་བ་ཡི་དྭགས་དུད་འགྲོའི་ནང་འོ་དེ་ནི་གྲངས་མེད་པ་ཞིག་སྐྱེས་ཏེ་ཨེ་ནི་དེ་དམྱལ་བའི་སྡུག་བསྔལ་ཚ་གྲང་གི་སྡུག་བསྔལ། འོ་ཡི་དྭགས་ཀྱི་བཀྲེས་སྐོམ་གྱི་སྡུག་བསྔལ། ཨེ་ནི་དུད་འགྲོ་ལ་བཀོལ་སྤྱོད་ཀྱི་སྡུག་བསྔལ། དེ་ན་ཙོགས་ལ་ལྷ་ལ་དེ་ནི་ག་ཁེ་དེ་ན་འཆི་འཕོ་ལྟུང་བའི་སྡུག་བསྔལ། འོ་དེ་ནི་ལྷ་མ་ཡིན་ལ་ཨེ་ནི་ལྷ་དང་འཐབ་མ་ཐུབ་པའི་ཨེ་ནི་ག་དཀའ་ངལ་ལོ་སྡུག་བསྔལ། འོ་ད་མི་ལ་འོ་དེ་ནས་ང་དང་ག་ཁེ་དེ་ན་སྐྱེ་རྒ་ན་འཆིའི་སྡུག་བསྔལ་ལ་སོགས་པ་སྡུག་བསྔལ་གྲངས་ཀྱིས་མི་ལངས་པ་ཞིག་འོ་ང་དང་ཚང་མས་ འོ་ད་མྱོང་དང་མྱོང་བཞིན་པའམ་འོ་དག་ས་ཚུག་པ་མྱོང་བཞིན་ཡོངས་ཏེ་ནོག་འོ་ད་དུང་ཡང་སྐྱོ་བ་དང་སུན་པའི་བློ་སྐད་ཅིག་ཙམ་ཡང་མི་སྐྱེ་བར། འོ་ད་དག་ས་ང་དང་ཚོ་ཨི་ཙམ་སྡུག་བསྔལ་མང་པོ་ཞིག་མྱོང་སྐྱག་ད། ཡིན་ནའང་ང་དང་སེམས་སི་ནང་དེ་སྡུག་བསྔལ་ཚང་མ་ལ་ང་དང་སྐྱོ་སྣང་ཅིག་དང་དེ་སྡུག་བསྔལ་ཚང་མ་ལ་ང་དང་སུན་སྣང་ཅིག་དང་ཨེ་ནི་ཀ་འོ་ཟུག་ཞིག་ང་དང་འདུག་བ་ཟེར་ན། དེ་མེད་པ་ད་རུང་ང་དང་དག་ས་བདེ་བ་ཅན་གྱི་ཞིང་ངི་བཀོད་པ་ཞིང་ཁམས་ལ་སླེབས་མཁན་ཙོགས་ལ་ང་དང་ཚང་མ་འོ་ད་སྐྱིད་པོ་ཡིན་ད་དགའ་མོ་ཡིན་ཟེར་ཅིག་འོ་ཟུག་གི་སྣང་བ་ཡངས་ཏེའམ་འོ་ཟུག་གི་འདུག་སྟེ་ཡོད་པ་སང་ན་བློ་སྐད་ཅིག་ཙམ་ཡང་མི་སྐྱེ་བར། སྡུག་བསྔལ་ལ་བདེ་བ་དང་བདག་མེད་པ་ལ་བདག་ཏུ་འཛིན་པའི་བློ་ངན་ལང་ཤོར་དེས་ཐུལ་ལས། ཉོན་མོངས་པའི་གཞན་དབང་དུ་སོང་། འོ་ད་ག་ཁེ་དེ་ན་ང་དང་བདེན་པའི་རང་འོ་ད་ང་དང་ལང་ཤོར་ཡང་ན་རྩོག་པོ་ཞིག་ཡོད་དེ་ནོག་ག་ལང་ཤོར་རྩོག་པོ་ཞིག་ཡོད་དེ་ནོག་ཟེར་ན་འོ་ད་ང་དང་སྡུག་བསྔལ་གྱི་རང་བཞིན་ཅན་གྱི་ འོ་གནས་སྐབས་ཚང་མ་ཡང་ང་དང་བདེ་བ་ཡིན་པ་ངོས་འཛིན་བཅོས། འོ་ད་དེ་ན་ཙོགས་ལ་དེ་ནས་ག་སྡུག་བསྔལ་ཡིན་ན་ཡིན་ནོག་ག་ལེ། ག་ཁ་དང་ག་དཔེར་ན་དག་ས་ང་དང་མྱོང་བཞིན་པའི་ཚོར་བ་དེ་སྐྱིད་ཙམ་ཞིག་ཡོད་ན་བདེན་པའི་ཁོ་རང་དེ་ཚང་མ་སྡུག་བསྔལ་གྱི་རང་བཞིན་ཅན་ཡིན་ཀྱག་འོ་ད་དག་ས་ང་དང་ཚང་མ་དེ་ནས་ག་ཆགས་སེ། འོ་དེ་ནས་ག་ཁེ་དེ་ན་ང་དང་ཚང་མ་དཀའ་ངལ་བར་དོ་རྒྱབ་སེ་ནང་ཁང་པ་ནང་ས་ཞིང་རྡོ་ཁྱེར་ལ་སོགས་པ་འོ་ད་ལས་ངན་པ་ང་དང་ག་ཟུག་ལས་ཅི་དང་ཅི་ཞིག་བཅོས་ན་ང་དང་དེ་ཚང་མ་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པའི་ཡན་ལག་ཅིག་ག་རྩི་ཡ་ནོག་ད་བདེན་པའི་གནས་ཚུལ་ལ་བཅོས་ན་དེ་ཚང་མ་སྡུག་བསྔལ་གྱི་རང་བཞིན་ཅན་ཅིག་མ་གཏོགས། འོ་ཅང་དེ་ཙམ་ཞིག་ང་དང་རྒྱ་ཆེན་མོ་ནང་ཨེ་ནི་རྒྱུན་རིང་པོ་ཚུགས་པ་ཕན་ཐོགས་ཡོང་མཁན་ཅིག་མེད་ན་ཡང་། འོ་དེ་ཚང་མ་རྒྱ་ཆེན་མོ་ཕན་ཐོགས་ད་དེ་དོན་དག་ཨེ་ནི་ང་དང་མི་ཡ་འཛིང་མོ་བཏང་དགོས་ས་གནོད་སྐྱེལ་ས། འོ་ད་མདོར་བསྡུ་ན་རང་གི་དྲིན་ཅན་ཕ་མ་ཀུན་ལ་ཐུབ་ཚོད་བཏང་དགོས་ས་ཐུབ་ཚོད་བཏང་། ཧམ་པ་བཤད་དགོས་ས་ཧམ་པ་བཤད། རྫུན་བཏང་དགོས་ས་རྫུན་བཏང་། འོ་ད་མི་འདྲ་མི་འདྲ་སྐྱོན་ཅིག་ཡོངས་པ་སང་ན་ད་དག་ས་འདི་ན་གསུངས་སེ་འདུག་ག་ལེ། སྡུག་བསྔལ་ལ་བདེ་བ་དང་བདག་མེད་པ་ལ་བདག་ཏུ་འཛིན་པའི་བློ་ངན་ལང་ཤོར་དེས་ཨེ་ནི་ཐུལ་ལས། འོ་ད་དེ་ནི་ལས་དང་ཉོན་མོངས་པའི་གཞན་དབང་དུ་སོང་། འོ་ད་དེ་མིན་པས་དེ་ནི་ཉོན་མོངས་པའི་གཞན་དབང་དུ་སོང་། འདོད་ཆགས་ཀྱི་གཞན་དབང་དུ་སོང་སྟེ་ལས་སྣ་ཚོགས་པ་ཞིག་བསགས། འོ་ཞེ་སྡང་གི་གཞན་དབང་དུ་སོང་སྟེ་མི་ལ་འཛིང་མོ་དང་ལྕག་ལ་སོགས་པ་འཐབ་རྩོད་ལ་སོགས་པ་ཡང་ལས་ངན་པ་སྣ་ཚོགས་ཤིག་བསགས། ཨེ་ནི་མ་ཤེས་པ་གཏི་མུག་གི་དབང་དུ་སོང་སྟེ་ཡང་འོ་དེ་ནི་ལས་ངན་པ་དང་སྡུག་བསྔལ་སྣ་ཚོགས་པ་ཞིག་བསགས་འཇོག་པ་སང་ན་དོན་དག་ག་ཅི་བྱེད་ཀྱང་སླར་ཡང་འཁོར་བ་དང་ངན་སོང་གི་སྡུག་བསྔལ་བཟོད་གླགས་མེད་པ་སྔར་ལས་ཀྱང་ཨེ་ནི་ཆེས་ཆེར་མང་བ་དང་འོ་ད་འོ་ཟུག་མྱོང་ཅེས་སི་དེ་ནི་ག་ང་དང་དེ་ནི་ག་ཨེ་ནི་ག་ང་དང་ད་ལས་ངན་པ་ མང་པོ་བསགས་ཞིག་ཆ་རུག་ཟེར་དང་མང་བ་ཞིག་རང་དབང་མེད་པར་འོ་དེ་ནི་མྱོང་དགོས་པའི་ངང་ཚུལ་ལ་བསམ་ནས། ཧ་ལེ། འོ་ད་ངེས་པར་དུ་འོ་དེ་ནི་སྙིང་རླུང་ལྡང་དགོས་པའི་ཚོད་ཙམ་དུ་འདུག། འོ་ད་དེ་ཚང་མ་ང་དང་བཅོ་ལུགས་བཅོ་སྟངས་པོ་བསམ་ན་ད་ང་དང་རང་ནང་རང་ཨ་པ་སྙིང་རླུང་ལང་ཅེས་སི་ལས་ཤིག་ང་དང་བཅོ་རུག་མོལ་ཏེ་ནོག་ད། འོ་ད་ཡིན་ན་ཡིན་ནོག་ག་ལེ། ང་དང་ཚང་མས་འོ་རང་ནང་རང་བསམ་བློ་མ་བཏང་ང་འདུག་སྟེ་མ་གཏོགས་བསམ་བློ་བཏང་མཁན་ཅིག་ཡིན་ན་བདེན་པའི་ན་ཚ་ལ་ཡོད་པའི་བསམ་བློ་འཁོར་ཤེས་མཁན་ཅིག་ཡིན་ན་ང་དང་དག་ས་ལས་པོ་ཅི་བྱེད་ཀྱང་རང་ཨ་གནོད་ཅེས། འོ་རང་སྐྱེ་བ་སྟིང་མ་དམྱལ་བ་ཡི་དྭགས་དུད་འགྲོའི་ནང་ཁྲིད་ཅེས་སི་ལས་རྐྱང་སྤྱོད་པ་སང་ན་བདེན་པ་སོ་སོ་ནང་སོ་སོ་རང་། དཔེར་ན་ག་ང་དང་ཨ་མ་ལེ་ཤིག་གིས་རང་གི་ཕྲུ་གུས་འོ་དེ་ནི་རང་ཤི་ཅེས་སི་ལས་སམ་ཡང་མེད་ན་རང་སྲོག་བཅད་ཅེས་སམ་ཡང་མེད་ན་ནི་རང་ནང་རང་ཨ་གནོད་པ་ཡོང་ཅེས་རང་ནང་རང་ཨ་སྐྱོན་རྒྱབ་ཅེས་སི་ལས་ཤིག་སྤྱོད་ན་ ཨ་མའི་སེམས་སི་ནང་ཅི་ཆ་ནོག། སྙིང་རླུང་ལངས་ས་ནོག། འོ་ངའི་ཕྲུ་གུ་ཅི་བཅོས་ཏེ་ནོག་བསམ་མཁན་པོ། འོ་ད་དེ་ན་ཙོགས་ལ་དག་ས་ང་དང་ཚང་མ་སང་འོ་ད་ད་བརྟག་དཔྱད་མ་བཅོ་བ་མ་གཏོགས་བརྟག་དཔྱད་བཅོས་ན་ང་དང་ཚང་མ་འོ་རང་ན་རང་སྙིང་རླུང་ལངས་ཤེས་སི་ལས་རྐྱང་བཅོས་ཀྱང་། ཅི་བཅོས་ཀྱང་། འོ་ཉོན་མོངས་པའི་གཞན་དབང་དུ་སོང་སྟེ་མི་ཡ་ཐུབ་ཚོད་དང་ཧམ་པ་བཤད་མཁན་པོ་ཅིག་དེ་རང་གི་ཧམ་པ་བཤད་ས་ཐུབ་ཚོད་བཏང་ས་དབང་ཡོད་བཤད་ས་མི་ཡོང་ཁྱེད་ན་ང་དང་རང་ཨ་ཚེ་འདི་ང་དང་ཨ་མ་བཅོ་མཁན་ནི་བཀའ་དྲིན་ཆེན་མོ་ཙམ་ཞིག་ཡིན། འོ་ཙམ་ཞིག་བཀའ་དྲིན་ཆེན་མོ་སྐྱེན་མཁན་ནི་ང་དང་ཨ་མ་ཀུན་ལ་ང་དང་ཧམ་པ་བཤད་དབང་ཡོད་བཤད་ཐུབ་ཚོད་བཏང་། འོ་དེ་ནི་རང་དགོས་ཤེས་སི་ལས་དཀར་པོ་དགེ་བ་བསགས་ཅེས་སི་གོ་སྐབས་ཨི་ཙམ་ཆེན་མོ་ཡོད་དེ་ཅིག་དེ་འོན་ཅང་མ་བསགས་ཨ་འཕྲོས་པ་གོས་པ་མ་བཏང་ཨ། འོ་ད་དེ་ནི་ལས་མི་འདྲ་མི་འདྲ་ཉོན་མོངས་པ་འདོད་ཆགས་ཞེ་སྡང་གཏི་མུག་གི་དབང་དུ་སོང་སྟེ་འོ་ཟུག་བསགས་པ་སང་ན་ད་བདེན་པས་འོ་ད་ང་དང་དེ་ཚང་མ་བསམ་བློ་བཏང་ན་འོ་ད་སྙིང་རླུང་ལངས་པའི་ཚོད་ཙམ་དུ་འདུག་གསུངས་ཏེ་དོ། འོན་ཀྱང་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཤཱཀྱ་ཐུབ་པ་ལ་སོགས་པ་སྔོན་བྱོན་ཟིན་པའི་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་དེ་དག་ཀྱང་། གདོད་མ་ནས་སངས་རྒྱས་ཟིན་ཟིན་པ་ཞིག་མིན་གྱི། འོ་ད་འོ་ན་དེ་ང་དང་བཅོ་ན་ཅི་ཡོང་ཀྱག་ཟེར་ན་པོ་ཅིག་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་མཉམ་མེད་ཤཱཀྱ་ཐུབ་པ་ལ་སོགས་པའི་འདས་མ་འོངས་ད་ལྟ་བའི་སངས་རྒྱས་ཐམས་ཅད་མགོ་མ་རང་ན་ཁོང་ཚང་མ་མགོ་མ་རང་ན་སངས་རྒྱས་མཁན་ཅིག་ཅང་མ་ནོག་གསུངས་ཏེ་ནོག། འོ་ཁོང་མགོ་མ་ན་སངས་རྒྱས་ཏེ་ཡོད་མཁན་ཅིག་མ་ན་མགོ་མ་རང་ན་ཨེ་ནི་ཅ་ཟུག་དང་པོ་རང་ན་སངས་རྒྱས་མཁན་ཅིག་རྩ་བ་ཉིད་ན་མ་ནོག་གསུངས་ཏེ་ནོག། གདོད་མ་ན་སངས་རྒྱས་ཟིན་ཟིན་པ་ཅིག་མ་ནོག་གསུངས་ཏེ་ནོག། སྔོན་བདག་ཅག་དང་མཚུངས་པར་འཁོར་བ་ན་གནས་པ་ལ་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་རེ་དང་མཇལ་བའི་དྲིན་ལ་འཁོར་བ་ལ་ཡིད་འབྱུང་ཅིག། འོ་ཁོང་ཚང་མ་ཡང་སྔན་མ་ང་དང་ནང་ཙོགས་འཁོར་བའི་ནང་ང་གནས་སྡུག་བསྔལ་མྱོང་འོ་ཟུག་ཡོད་ན་ཡང་འོ་ད་ཁོང་ང་ཅི་ཐབས་ལམ་ཅིག་རྙེད་ཀྱག་ཟེར་ན། འོ་རང་གི་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་རེ་ཐོབ། འོ་དེ་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ངོ་ནས་ལམ་སྟོན་བཀའ་སློབ་སལ། ཨེ་ནི་ལམ་ཡང་དག་པ་བསྟན་པ་ལ་བརྟེན་ན་དེ་ལམ་གྱི་རྗེས་སུ་སློབ་སྟེ་འོ་དེ་ནང་འགྲུལ་པ་སང་ན་འོ་དེ་ནི་རང་གི་འོ་ད་དེ་ནི་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་རྣམས་ཡང་དག་པ་དང་མཇལ། འོ་ད་དེའི་དྲིན་ལ་ཨེ་ནི་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་གྱི་ལམ་སྟོན་བཀའ་སློབ་སལ། འོ་དུས་དང་དུས་བླང་བྱ་ཡིན་ནོག། དུས་དང་དུས་དོར་བྱ་ཡིན་ནོག། དུས་མི་དགེ་བའི་ཕྱོགས་ཟིན་ནོག། དུས་དགེ་བའི་ཕྱོགས་ཟིན་གྱི་བཀའ་སློབ་ལམ་སྟོན་སལ་བ་ལ་བརྟེན་ནས་འོ་དེའི་རྗེས་སུ་འབྲངས་པ་སང་ན། ཨེ་ནི་འཁོར་བ་ལ་ངེས་འབྱུང་སྐྱེས། ཨེ་ནི་སེམས་ཅན་ཀུན་ལ་བརྩེ་བའི་བརྩེ་བ་སྐྱེས་ནས་ཨེ་ནི་བྱང་ཆུབ་ཏུ་ཐུགས་བསྐྱེད། ཁོང་གི་སང་དང་པོ་བྱང་ཆུབ་མཆོག་ཏུ་ཐུགས་བསྐྱེད་ད་མཛད་ཀྱག། འོ་ཐུགས་བསྐྱེད་བྱས་པའང་སུའི་བཀའ་དྲིན་ལ་ཟེར་ན་དྲིན་ཅན་རྩ་བའི་བླ་མའམ་རང་གི་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་གྱི་བཀའ་དྲིན་ལ། འོ་ད་ང་དང་ཚང་མ་སང་དག་ས་འོ་རང་གི་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ག་ཟུག་ཞིག་དང་ཕྲད་དེ་ཡོད་ན་ཡང་འོ་ཁོང་ཚང་མའི་བཀའ་དྲིན་ལ་ཁོང་གི་དེ་ནི་རྗེས་སུ་སློབ་སྟེ་ཁོང་གི་དེ་ནི་བསླབ་བྱ་བཟང་པོ་ཉམས་སུ་ལེན་པའི་སྒོ་ན་འགྲུལ་ན་འོ་མ་འོངས་པ་ན་ང་དང་ཨི་ཟུག་ཞིག་འགྱུར་ཆ་ཡིན་ནོག་ཟེར་དང་། འོ་སོང་པ་སང་ན་དེ་ལྟ་བུ་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་འོ་གསོ་སྦྱོང་གི་སྡོམ་པ་བཞེས་ན་ཡང་དག་པར་སྲུང་། འོ་ད་དེ་ན་ཙོགས་ལ་སྐབས་སུ་བབ་པ་ང་དང་ཚང་མ་ཨེ་ནི་གསོ་སྦྱོང་ཡན་ལག་བརྒྱད་པའི་སྡོམ་པ་སྲུང་བྱ་ཡིན་པ་སང་ན་འོ་སྔར་འདས་པའི་སངས་རྒྱས་རྣམས་ཀྱིས་ཀྱང་རང་གི་དྲིན་ཅན་རྩ་བའི་བླ་མ་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་རྣམས་ཀྱི་བཀའ་དྲིན་ལ་འོ་དེ་ནི་འཁོར་བ་ལ་ངེས་འབྱུང་སྐྱེས། བཀའ་སློབ་ལམ་སྟོན་སྤང་བླང་གི་རྣམ་གཞག་ཤེས། འོ་དེ་ན་ཙོགས་ལ་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་གསོ་སྦྱོང་གི་སྡོམ་པ་འོ་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་གྱི་བཀའ་དྲིན་ལ་ཡང་ན་ཡང་དུ་ལེན་ནིན་ཅིག། འོ་ལམ་སྟོན་བཀའ་སློབ་སལ་མཁན་ནང་བཞིན་གྱི་སྤྱོད་ཀྱི་ཡོངས་པ་སང་ན་ཨེ་ནི་ཁོང་ང་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་གསོ་སྦྱོང་གི་སྡོམ་པ་ཡང་དག་པར་སྲུང་། ལམ་ལ་བསླབ་ན་སངས་རྒྱས་པ་ཡིན། འོ་ད་སྔར་འདས་པའི་སངས་རྒྱས་ཤཱཀྱ་ཐུབ་པ་ལ་སོགས་པ་ཁོང་རྣམས་ཀྱང་། འོ་ད་དེ་ནས་རང་གི་དྲིན་ཅན་རྩ་བའི་བླ་མ་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་རྣམས་ཀྱི་བཀའ་དྲིན་ལ་ལམ་ཡང་དག་པ་ལ་ཁྲིད་དེ་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་གསོ་སྦྱོང་ཡང་ཡང་བླངས་ཏེ་འོ་ཚོགས་བསགས་སྒྲིབ་སྦྱང་བྱས་པ་ལ་བརྟེན་ནས་སངས་རྒྱས་པ་ཞིག་ཡིན་ནོག་མ་གཏོགས། ཁོང་གོང་མ་ན་སངས་རྒྱས་སྔན་མ་ན་སངས་རྒྱས་ཏེ་ཡོད་མཁན་ཅིག་ཅང་མ་ནོག་དང་པོ་ང་དང་ནང་ཚོགས་ འོ་འཁོར་བའི་ནང་འོ་གནས་ཏེ་སྡུག་བསྔལ་མང་པོ་མྱོང་མཁན་ཅིག་ཡིན་ནོག་གསུངས་ཏེ་ནོག་དེ་བཞིན་དུ་བདག་གིས་ཀྱང་འོ་ད་སྔར་ཨེ་ནི་བཅོམ་ལྡན་འདས་མཉམ་མེད་ཤཱཀྱ་ཐུབ་པ་ལ་སོགས་པའི་འདས་པའི་སངས་རྒྱས་རྣམས་ཀྱིས་ག་ཟུག་ཞིག་སྡོམ་པ་བླངས་ཏེ། ཨེ་ནི་ལམ་ཡང་དག་པ་བླངས་ཏེ་ཆོས་ཚུལ་བཞིན་དུ་སྒྲུབ་པའི་སྒོ་ན་ཨེ་ནི་སངས་རྒྱས་སི་གོ་འཕང་ཐོབ་མཁན་ནང་བཞིན་ཅིག་འོ་ད་བདག་གིས་ཀྱང་ཟེར་ན་ངས་ཀྱང་ འོ་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་རྣམས་ཀྱི་སྐུ་དྲིན་ལ་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་ཆོས་དང་མཇལ། འོ་སྐབས་སུ་བབ་པ་ང་དང་ཚང་མ་ཡང་འོ་དེ་ནི་རང་གི་དྲིན་ཅན་རྩ་བའི་བླ་མ་རྣམས་ཀྱི་བཀའ་དྲིན་ལ་འོ་དེ་ནི་སངས་རྒྱས་སི་ཆོས་དང་མཇལ། ཨ་ནི་བྱང་ཆུབ་མཆོག་ཏུ་སེམས་བསྐྱེད་བྱ་སའི་གོ་སྐབས་ཡོད། ཨ་ནི་ངེས་པར་སངས་རྒྱས་སི་གོ་འཕང་ཐོབ་ནུས། འོ་ད་ང་སང་བཅོས་ན་འོ་དེ་ནི་སྔར་འདས་པའི་སངས་རྒྱས་རྣམས་བཞིན་ང་སངས་རྒྱས་སི་གོ་འཕང་ཐོབ་བྱ་ 100% འདུག་འོ་ཐོབ་ནུས་ཤ་ཡིན་ནོག་བསམ་སྟེ་འོ་ད་ང་དང་བསམ་བློའི་ནང་འཁོར་ཅེས། ད་དེ་ལྟ་ན་ཡང་གཞི་དང་ལམ་དང་འབྲས་བུའི་གནས་སྐབས་ཐམས་ཅད་དུ་མེད་དུ་མི་རུང་བའི་མཛའ་བཤེས་ཀྱི་གཙོ་བོ་ནི། འོ་ད་ང་དང་གཞིའི་གནས་སྐབས་ཡིན་ན་ཡང་འདྲ། ལམ་ལ་ཉམས་སུ་ལེན་པའི་གནས་སྐབས་ཡིན་ན་ཡང་འདྲ། ཐ་མ་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གོ་འཕང་ཐོབ་ཚར་ཏེ་སྟིང་ན་ཡིན་ན་ཡང་འདྲ། འོ་ད་ང་དང་འོ་ད་བདེན་པའི་རང་གཞི་ལམ་འབྲས་གསུམ་ཚང་མའི་གནས་སྐབས་ལ་འོ་མེད་དུ་མི་རུང་བའམ་འོ་ད་དཔེ་ཧ་ཅང་དགོས་མཁོ་ཆེན་པོའི་འོ་མཛའ་བོ་ཟེར་ན་གཉེན་ཟེར་ན་དྲུང་པོ་ཟེར་ན་འོ་ད་སུ་ནོག་ཟེར་ན། འདི་ཕྱིའི་ལེགས་ཚོགས་ཐམས་ཅད་གང་ལ་འབྱུང་བའི་ཡིད་བཞིན་གྱི་ནོར་བུ། འོ་ཚེ་འདི་དང་ཚེ་ཕྱི་མའི་དོན་ཐམས་ཅད་འབྱུང་ས། འོ་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གོ་འཕང་ཐོབ་ཅེས་སི་རྒྱུ་རྐྱེན་པོ་གཙོ་བོ་སུ་ནོག་ཟེར་ན། ཐོག་མ་མེད་པ་ནས་འཁོར་བའི་ཕྱི་མཐའ་མ་རྫོགས་ཀྱི་བར་དུ་དྲིན་གྱིས་བསྐྱངས་ཤིང་སྐྱོང་བར་འགྱུར་བའི་མཁའ་ཁྱབ་ཀྱི་མ་རྒན་ཉམ་ཐག་འདི་དག་ལ་ཡལ་བར་དོར་ན། འོ་ད་ང་དང་འོ་ད་བདེན་པའི་ང་དང་སངས་རྒྱས་ཤེས་པོ་ཡང་ཡིན་ན་ཟུག་གི་སངས་རྒྱས་དང་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའི་མཐུ་དང་ནུས་པ་ལ་བརྟེན་ན་ང་དང་སངས་རྒྱས་ཤེས་ཡོད་ཀྱག་ད་གཙོ་བོ་སངས་རྒྱས་ས་ལ་ཅི་དགོས་སེད་ཀྱག་ཟེར་ན་སྙིང་རྗེ་རང་རྒྱུད་ལ་སྐྱེ་དགོས་སེད་ཀྱག་སྙིང་རྗེ་རང་རྒྱུད་ལ་སྐྱེ་ན་དེ་སྙིང་རྗེ་སྐྱེ་ཆས་པོ་སུ་ནོག་ཟེར་ན། སྙིང་རྗེ་སྐྱེ་སའི་ཡུལ་པོ་སུ་ནོག་ཟེར་ན། འོ་དེ་ནི་ག་ཁེ་ཏེ་ན། འོ་དེ་ནི་ནམ་མཁའི་མཐའ་དང་མཉམ་པའི་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ཡིན་ཀྱག་འོ་སོང་པ་སང་ན་ནམ་མཁའི་མཐའ་དང་མཉམ་པའི་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ཁེ་ཏེ་ན་འོ་ད་ཅི་ནོག་ཟེར་ན། འོ་གཞི་དང་ལམ་དང་འབྲས་བུའི་གནས་སྐབས་ཐམས་ཅད་ལ་འོ་ད་དེ་ནི་ང་དང་བཀའ་དྲིན་ཆེན་མོ། འོ་ད་བཀའ་དྲིན་ཆེན་མོ་ཡིན་པ་སང་ན་ད་འདི་ཕྱི་ལེགས་ཚོགས་ཐམས་ཅད་འབྱུང་སའི་ཡིད་བཞིན་གྱི་ནོར་བུ་ཡང་མ་ནམ་མཁའི་མཐའ་དང་མཉམ་པའི་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད། འོ་ཚེ་རབས་འཁོར་བ་ཐོག་མ་མེད་པ་ནས་འོ་ད་ད་ལྟའི་བར་དུ་ཡང་འོ་དེ་ནི་ག་ཁེ་ཏེ་ན་དྲིན་གྱིས་བསྐྱངས་པ་དང་སྐྱོང་བར་འགྱུར་བའི་འོ་དེ་ནི་ག་དྲིན་ཅན་པོ་སུ་ནོག་ཟེར་ན་ནམ་མཁའི་མཐའ་དང་མཉམ་པའི་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད། སོང་པ་སང་ན་འོ་ང་རང་གཅིག་པུའི་ཆེད་དུ་ཐར་པའི་གོ་འཕང་ང་རང་གཅིག་པུའི་ཆེད་དུ་འོ་དེ་ནི་ཐར་པའི་གོ་འཕང་ཅིག་ཐོབ་ན་ད་རྩ་བ་ཉིད་ནས་མི་འགྲིའོ། འོ་དེ་ནི་ག་ཁེ་ཏེ་ན་རང་ཉིད་གཅིག་པུ་བདེ་བ་བཙལ་བདེ་ཐབས་ཙམ་བཙལ་ན་ཙམ་ལྷུར་ལེན་པ་ནི་རྨོངས་པ་མི་བཟད་དུད་འགྲོ་རྣམས་དང་ཁྱད་པར་ཅུང་ཟད་ཀྱང་མི་འདུག་འོ་སོང་པ་སང་ན་འོ་ང་དང་དེ་ནི་འདི་ཕྱི་ལེགས་ཚོགས་ཐམས་ཅད་འབྱུང་བའི་གནས། འོ་ད་དེ་དག་ཐམས་ཅད་ཡོང་ས་བོ་སུ་འདུག་ཟེར་ན་འོ་ད་མ་ནམ་མཁའི་མཐའ་དང་མཉམ་པའི་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད། འོ་ད་ཁོང་ཚང་མ་ཡལ་བར་དོར་ཏེ་ང་རང་གཅིག་པོ་ཐར་པའི་གོ་འཕང་ཐོབ་ན་ད་རྩ་བ་ཉིད་ནས་མི་འགྲིའོ། སོང་པ་སང་ན་ཅི་བཅོ་དགོས་སོག་ཟེར་ན། འོ་མ་ནམ་མཁའི་མཐའ་དང་མཉམ་པའི་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ཀྱི་དོན་དུ་འོ་བསམ་བློ་བཏང་དགོས་སོག་ཁོ་དེ་དག་ཐམས་ཅད་ཀྱི་དོན་དུ་འོ་དཀར་པོ་དགེ་བའི་ཆོས་འོ་སྒྲུབ་དགོས་སོག་བསམ་པ་པོ་ཅིག་དེ་ནས། བདག་གིས། འོ་ད་དེ་ན་འོ་ད་བསམ་བློ་འོ་ཟུག་བཏང་སྟེ་སྟིང་ན་འོ་ད་གལ་ཏེ་རང་ཉིད་གཅིག་པོའི་དོན་དག་གཅིག་པོ་སྐྱོན་ཅིག་འདུག་ན་ད་ཨེ་ནི་དུད་འགྲོ་དང་ཁྱད་མེད་མཁན་ཅིག་འགྱུར་རོག་འོ་རང་ཉིད་གཅིག་པོའི་བསམ་བློ་བཏང་འདུག་ན་ད་འོ་དེ་ནི་ག་ཧ་ཅང་རྨོངས་པ་མི་བཟད་པ་འོ་དེ་ནི་དུད་འགྲོ་དང་ཁྱད་ཅུང་ཟད་ཀྱང་མི་འདུག་འོ་དེ་ནས་བདག་གིས་འོ་དུས་འདི་རིང་ནས་བཟུང་སྟེ་འོ་མ་ནམ་མཁའི་མཐའ་དང་མཉམ་པའི་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ཀྱི་དོན་དུ་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གོ་འཕང་ཅི་ནས་ཀྱང་ འོ་གོ་འཕང་རིན་པོ་ཆེ་ཅི་ནས་ཀྱང་ཐོབ་པར་བྱ། དེའི་ཕྱིར་དུ་འོ་དེ་ནི་རྒྱལ་བ་སྲས་དང་བཅས་པ་འདི་རྣམས་ཀྱི་སྤྱན་སྔར་ཟེར་ན་འོ་ཕྱོགས་བཅུའི་རྒྱལ་བ་སྲས་དང་བཅས་པའི་མདུན་ང་དང་དག་ས་སྤྱན་དྲངས་ཏེ་དེ་ནི་འོ་ང་དང་མདུན་ལ་མོས་པ་བཅོས་ཏེ་འོ་བཞུགས་ཏེ་ཡོད་བསམ་སྟེ་མོས་པ་ན་མཉམ་པོ་ཕྱོགས་བཅུའི་རྒྱལ་བ་སྲས་དང་བཅས་པ་རྣམས་ཀྱི་སྤྱན་སྔར་འོ་མདུན་དུ། ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་གསོ་སྦྱོང་གི་སྡོམ་པ་བླངས་ལ། སང་ཉི་མ་མ་ཤར་གྱི་བར་དུ་ཟེར་ན་འོ་ད་ཐོ་རས་སྔ་ཐོག་མ་སླེབས་ཚུགས་པ་ཟེར་དང་། ང་ལས་མ་ཤར་གྱི་བར་དུ་ལེགས་པར་བསྲུང་བར་བྱའོ་སྙམ་པའི་འོ་ད་དེ་རིང་ནས་བཟུང་སྟེ་ཕྱོགས་བཅུའི་རྒྱལ་བ་སྲས་དང་བཅས་པའི་མདུན་དུ་འོ་དེ་ནས་ངས་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་གསོ་སྦྱོང་གི་སྡོམ་པ་ལེན་ཡིན། ཨ་ནས་ཐོ་རས་ཉི་མ་མ་ཤར་གྱི་བར་དུ་དེ་སྡོམ་པའི་བསླབ་བྱ་ཅི་དང་ཅི་ཞིག་ཡོད་ན་ཡང་འོ་ཕྲ་མོ་ཚུན་ཆད་ཀྱང་ངས་མ་ཉམས་པ་འོ་ངས་སྲུང་ཡིན་བསམ་སྟེ་འོ་དེ་ནས་སོ་སོ་རང་གིས་ཨེ་ནི་ཁས་བླངས་ཅེས། འོ་དེ་ནས་ག་ཁེ་ཏེ་ན་དེ་ནས་བསམ་བློ་འོ་ཟུག་ཞིག་བཏང་སྟེ། ད་དེ་ནས་བསམ་བློ་དེ་ཅིག་དག་ས་དེ་ཚིགས་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་ང་ཏང་ཡང་ཡང་སྐྱོར་ཡིན་ཅིག་བསམ་བློ་བཏང་ཡིན་ཅིག་འོ་ཡིན་ན་ཟུག་ཡིག་ཆུང་ཡིན་ནོག་ཨེ་ནས་ག་ཁེ་ཏེ་ན་ང་ཏང་བསམ་བློ་བཏང་ཕྱོགས་པོ་གསུངས་ཏེ་ནོག་སོང་པ་སང་ན་མིག་ན་མཆི་མ་འཁྲུལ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 ་ཡོང་ཡིན་ཅིག་དེ་ནས་ལུས་ཀྱི་བ་སྤུ་ཚང་མ་ཟིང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 ་ཅོ་ཅོ་ཚུགས་པ། འོ་དེ་བསམ་བློ་འཁོར་བཅུག་སྟེ། ཨེ་ནས་བཟོ་སྟེ་ད་ང་ཏང་དེ་ནས་ཐེག་ཆེན་གྱི་གསོ་སྦྱོང་གི་སྡོམ་པ་དངོས་གཞི་ལེན་ཅེས་སི་ཨེ་ནས་ག་ད་ཆོ་ག་བོ་བཏོན་ན། ད་ང་ཏང་སྡོམ་པ་དེ་ནས་རྣམ་པར་དག་པ་ཞིག་དང་སྤུས་དག་པོ་ཞིག་དང་ཨེ་ནས་ཚད་དང་ལྡན་པ་ཞིག་ཡང་དག་པ་ཞིག་ང་ཏང་ཐོབ་ཅེས་ལ་ཅང་ཐེ་ཚོམ་བྱུང་བ་མེད་ནོག་སོང་པ་སང་ན་འོ་དེ་འདུག་སོང་པ་སང་ན་ད་ང་ཏང་ཚང་མས་ ད་དག་ས་ཀུན་སློང་བཅོ་སྟངས་པོ། ད་ད་ཅི་ད་ག་ལྟག་ན་ངས་ཞུས་ཏེ་མང་ས། ག་རེ་བདག་སོགས་ནམ་མཁའི་མཐའ་དང་མཉམ་པའི་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ཐོག་མ་མེད་པ་ནས་ད་ལྟའི་བར་དུ་སྤྱིར་འཁོར་བ་དང་ཁྱད་པར་ངན་སོང་གསུམ་གྱི་སྡུག་བསྔལ། ཡོད་དགུ་ཞིག་གྲངས་མེད་པ་མྱོང་དུ་ཟིན་ཀྱང་། ད་དུང་སྐྱོ་བ་དང་སུན་པའི་བློ་སྐད་ཅིག་ཙམ་ཡང་མི་སྐྱེ་བར། སྡུག་བསྔལ་ལ་བདེ་བ་དང་བདག་མེད་པ་ལ་བདག་ཏུ་འཛིན་པའི་བློ་ངན་ལང་ཤོར་དེའི་མཐུ་ལས། ལས་དང་ཉོན་མོངས་པའི་གཞན་དབང་དུ་སོང་ནས། སླར་ཡང་འཁོར་བ་དང་ངན་སོང་གི་སྡུག་བསྔལ་བཟོད་དཀའ་བ་སྔར་ལས་ཀྱང་ཆེས་ཆེར་མང་བ་ཞིག་རང་དབང་མེད་པར་མྱོང་དགོས་པའི་ངང་ཚུལ་ལ་བསམ་ན། ངེས་པར་དུ་སྙིང་རླུང་ལངས་དགོས་པའི་ཚོད་ཙམ་དུ་འདུག་གསུངས་ཏེ་འདུག་འོན་ཀྱང་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཤཱཀྱ་ཐུབ་པ་ལ་སོགས་པའི་སྔོན་བྱོན་དུ་ཟིན་པའི་སངས་རྒྱས་ བཅོམ་ལྡན་འདས་དེ་དག་དང་། ཨེ་ནས་དེ་དག་ཀྱང་གདོད་མ་ན་སངས་རྒྱས་པ་ཞིག་མིན་གྱི། ཁོང་དང་པོ་ན་སངས་རྒྱས་མཁན་ཞིག་མ་ནོག་གསུངས་ཏེ། སྔོན་བདག་ཅག་དང་མཚུངས་པ་ཟེར་སྔན་མ་ཁོང་ང་ཏང་ནང་ཙོགས་ལ་འཁོར་བའི་ནང་ང་གནས་པ་ལ་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་རེ་དང་མཇལ་བའི་དྲིན་ལ་འཁོར་བ་ལ་ཡིད་འབྱུང་འཁོར་བ་ལ་ངེས་འབྱུང་སྐྱེ་འཁོར་བ་ལ་སུན་སྣང་ཡོང་། སེམས་ཅན་ཀུན་ལའང་བརྩེ་བ་བསྐྱངས་ནས་བྱང་ཆུབ་མཆོག་ཏུ་ཐུགས་བསྐྱེད། དེའི་རྗེས་སུ་འདི་ལྟ་བུ་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་གསོ་སྦྱོང་གི་སྡོམ་པ་ཡང་དག་པར་སྲུང་། ལམ་ལ་བསླབ་ནས་སངས་རྒྱས་པ་ཡིན། ད་སྔར་འདས་པའི་སངས་རྒྱས་རྣམས་ལམ་དེ་ན་སྐྱོད་དེ་སངས་རྒྱས་ཏེ་ཡིན་ནོག་དེ་བཞིན་དུ་བདག་གིས་ཀྱང་ཟེར་ན་ངས་ཀྱང་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་རྣམས་ཀྱི་སྐུ་དྲིན་ལ་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་གསོ་སྦྱོང་དང་ ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་ཆོས་དང་མཇལ་སྐབས་འདིར་བྱང་ཆུབ་མཆོག་ཏུ་སེམས་བསྐྱེད། ཨེ་ནས་ལམ་ལ་བསླབ་ནས་ངེས་པར་དུ་སངས་རྒྱས་སི་གོ་འཕང་ཐོབ་ཅེས་སི་ནུས་པ་ཐོབ་ཅེས་སི་གོ་སྐབས་ཅིག་འདུག་བསམ་སྟེ། སོང་པ་སང་ན་ད་ང་ཏང་གཞི་ལམ་འབྲས་གསུམ་གང་གི་གནས་སྐབས་ལ་ཡང་མེད་མི་རུང་མཛའ་བཤེས་དམ་པ་མ་ནམ་མཁའི་མཐའ་དང་མཉམ་པའི་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ཡིན་ནོག་འདི་ཕྱི་ལེགས་ཚོགས་ཐམས་ཅད་གང་ལ་འབྱུང་བའི་ཡིད་བཞིན་གྱི་ནོར་བུ་ལྟ་བུ་མ་ནམ་མཁའི་མཐའ་དང་མཉམ་པའི་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ཡིན་ནོག་ཐོག་མ་མེད་པ་ན་འཁོར་བ་ཕྱི་མཐའ་མ་རྫོགས་ཀྱི་བར་དུ་དྲིན་གྱིས་བསྐྱངས་པ་དང་སྐྱོང་བར་འགྱུར་བ་དེ་མ་ནམ་མཁའི་མཐའ་དང་མཉམ་པའི་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ཡིན་པ་སང་ན་མཁའ་ཁྱབ་ཀྱི་མ་རྒན་ཉམ་ཐག་འདི་དག་ང་ཏང་ཕངས་བཏང་ན་བོར་བཏང་ན་རྩ་བ་ཉིད་ན་འགྲིག་ཅེས་མི་ནུག་སོང་པ་སང་ན་རང་ཉིད་གཅིག་པུ་བདེ་སྐྱིད་ཙམ་བཙལ་ཏེ་ལྷུར་ལེན་ན་ད་དེ་ནས་ཀ་རྨོངས་པ་མི་བཟད་པ་དུད་འགྲོ་དང་ཁྱད་ཅི་ཙམ་མི་ནུག་སོང་པ་སང་ན་མ་ནམ་མཁའི་མཐའ་དང་མཉམ་པའི་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ཀྱི་དོན་དུ་ ད་དུས་དེ་རིང་ན་བཟུང་སྟེ་སང་ཉི་མ་མ་ཤར་གྱི་བར་དུ། ངས་དེ་ནས་མ་ནམ་མཁའི་མཐའ་དང་མཉམ་པའི་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ཀྱི་དོན་དུ་རྫོགས་ཀྱི་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གོ་འཕང་ཐོབ་པར་བྱ། ཅི་ནས་ཀྱང་ཐོབ་པར་བྱ། དུས་དེ་རིང་ན་བཟུང་སྟེ་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གོ་འཕང་མ་ཐོབ་བར་དུ་ངས་ཆོས་རྣམ་པར་དག་པ་ཅིག་སྒྲུབ་ཡིན། ཡིན་ནའང་སྐབས་སུ་བབ་པ་དེ་ནས་ག་སྔར་འདས་པའི་སངས་རྒྱས་རྣམས་ཀྱིས་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་གསོ་སྦྱོང་གི་སྡོམ་པ་ཡང་དག་པར་ལེན་པ་ལ་བརྟེན་ནས་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གོ་འཕང་ཐོབ་ཏོག་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་གསོ་སྦྱོང་གི་སྡོམ་པ་ལེན་ཅེས་པོ་དེ་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གོ་འཕང་ཐོབ་ཅེས་སི་རྒྱུ་བླ་ན་མེད་པ་ཅིག་འདུག་སོང་པ་སང་ན་ངས་ཀྱང་དེ་རིང་། ཕྱོགས་བཅུའི་རྒྱལ་བ་སྲས་དང་བཅས་པ་རྣམས་ཀྱི་མདུན་དུ། དེ་ནས་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་གསོ་སྦྱོང་གི་སྡོམ་པ་ཡང་དག་པར་བླངས། བླངས་པ་ལ་བརྟེན་ན་དེ་ཨེ་ནས་ག་ཁེ་དེ་ན་སང་ཉི་མ་མ་ཤར་གྱི་བར་དུ་སྲུང་བྱ་ཅི་ཡོད། སྡོམ་བྱ་ཅི་ཡོད། འོ་དེ་ཚང་མ་ཆ་ཤས་ཕྲ་མོ་ཙམ་ཡང་མ་ཉམས་པ་སྲུང་ཡིན་བསམ་པའི་འོ་ཟུག་གི་བསམ་བློ་ཀུན་སློང་ཅིག་ཁུར་ཏེ་ང་ཏང་སྡོམ་པ་ལེན་དགོས་ཤེས་པོ་ཨེ་ནས་མ་ཁག་ཅན་ཆེད་ཀྱག་ཟེར་ཏེ་ཞུ་བྱ་ཡིན། སོང་པ་སང་ན་ད་དེ་རིང་ང་ཏང་ཨི་ཀ་ན་ཅི་ནོག་སློབ་ཚན་པོ་ཀུན་སློང་བཅོ་ཚུལ་བོ་ཡིན་པ་སང་ན་ཀུན་སློང་བཅོ་ཚུལ་བོ་ད་དུས་ང་ཏང་བསམ་བློ་བཏང་ཕྱོགས་པོ་གསུངས་ཏེ་རང་མ་གཏོགས་ཨེ་དུས་ཐོ་རས་ང་ཏང་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་གསོ་སྦྱོང་གི་སྡོམ་པ་ ཨེ་ནས་ག་ང་ཏང་ལེན་ན་མཛད་ཙ་ན་སྐྱོར་ཅེས་ཞིག་གཅིག་པོ་ཅང་མ་ནོག་འོ་དུས་ང་ཏང་དུས་དང་རྣམ་པ་ཀུན་ཏུ་ཡང་ཡང་བསམ་བློ་བཏང་སྟེ་ཡོད་ན། ཨེ་ནི་ང་ཏང་འདི་ནའང་ད་བདེན་པས་ང་ཏང་ཆོས་རྣམ་པར་དག་པའམ་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་ཆོས་སྤྱོད་དང་མདོར་བསྡུ་ན་ཀུན་སློང་བཅོ་ཚུལ་ཅིག་ཡིན་ནོག་བསམ་བློ་བཏང་ཕྱོགས་པོ་འོ་ཟུག་ཞིག་དགོས་ས་ནོག་ཟེར་ཏེ་གསུངས་ཏེ་ནོག་དོན་དག་ཀུན་སློང་བཅོ་ཚུལ་ཟེར་ན་མ་ཟེར་ན་ཡང་ ང་ཏང་ཐུར་རྒྱུད་ན་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་གསོ་སྦྱོང་ལེན་ཙ་ན་བསམ་བློ་བཏང་ཕྱོགས་ག་ཟུག་ཞིག་དགོས་ས་ནོག་ཟེར་ཏེ་ང་ཏང་དྲི་བ་ཆེན་མོ་ཞིག་ཡོང་བ་ན་འོ་དེ་དྲི་བའི་ལན་པོ་ཆ་ཚང་ད་དག་ས་འདི་ནའང་གསུངས་ཏེ་འདུག་ཨ་ལེ། སོང་པ་སང་ན་ད་ང་ཏང་ཚང་མས། འོ་དེ་ཚིགས་པོ་འོ་དེ་ནི་ཡང་ཡང་བཏོན་ཡིན་ཅིག་ཡང་ཡང་སྐྱོར་ཡིན་ཅིག་ད་བསམ་བློ་བཏང་ཡིན་ཅིག་ཡང་ཡང་འདུག་ན་ཨེ་ནི་དུས་དང་རྣམ་པ་ཀུན་ཏུ་ང་ཏིའི་བསམ་བློའི་ནང་ཨི་ཟུག་བསམ་བློ་ཞིག་འཁོར་རེད་ན་ད་ང་ཏང་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་ཆོས་སྤྱོད་སྟངས་ཡིན། ཀུན་སློང་པོ་ད་དེ་རིང་འདི་ན་ཆ་ཚང་ཅིག་གསུངས་ཏེ་འདུག་ཨ་ལེ། སོང་པ་སང་ན་འོ་དེ་ནོག་དེ་ནས་དེ་རིང་འདི་ཀ་ཚང་པོ་རིན། ཚང་མ་ལ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ།